Romans a khan a dap 4. Cun a ga kung sisa on mipu shi Abraham no a ga su i hok khai a pin vai ma? Abraham no a bi lo on dung sia do khan na a ga ya a ga kung ani ung kho kha vai om si. Cung phi Khan pu khi ma ya cun a ka kak si. Sangsim no i hok khai ma a pin? Abraham no Khan pu khi yum se, cun a yum nak su ang dung na ka mhut boi pek peta kak si cia pin si. Bik sia khang a phoya ang bi na ka a phung kheng a ga su a bok kho ka ka kene a ga khin cu a ga ya kak si. Cun te na bi lo gui am hoka Khan pu khi na ning do khang vaya ko na bi hing si. Khan pu khi no hmakat khang gui su a mi yum na bang am hoka do khang ba gui si. A cun a moya David na phi Khan pu khi no bi lo ko tenga ang dung sak a mong a pin lo nung a bi lo ya ak shek kha gui nung ka mgen na ga ne a kat na gui shungshen na ga si su ye kai na om si. Ang tei khing cia Khan pu khi no a kat na a mgen na khang su ye kai na om si cia pin si. Cun a ga kung shin a ye kai na su win at sia pho bang a keno? Ko cung win ko at sia pho ya mo keno? Abraham a pho ya a ni a yum nak su ang dung na ka mhut boi pek si cia mi pin lo nung, a ye khin nung ma a shik kha ya pin? Win at kon a ma, win at a kon a ko kene, win ko at pha nung a kak si. A shik kha ya Abraham no a win ko at pha nung a yum na kon a ga yang dung na ka mong ndang na vaya win at na su a ga ya kak si. Shin a mong su Abraham su win ko at tu pang a phi yum si gui van a pa ya a kak sa vai la, sun gui na phi dung na a mi ga tu vaya mok a kak si. Cun kua na Abraham su win at si gui van a pa ya a kak sa vai la, win at si gui bang a ka kene win ko mi at pha ge nung mi pa Abraham ung om sia yum na ka kho pha le lok si gui a pa ya phi kak sa vai a mok a kak si. Khan pu khi no Abraham la a tang shon gui on khom tek su a pet gui vai a ng thu khon si. Shin ang thu khon su Abraham no ng thu khon a lok am hok a ka kene Khan pu khi a yum am hok a kak si. Abraham la a tang shon gui no thum khon a mi lok am hok a shin ang thu khon a pet gui a kak vai sung, yum nak su a kho lo ya kene, ng thu khon phi a phuk kai a ka lok khai. Thum khon no Khan pu khi am lung shet sak si. Cun te thum khon ko om na kung thum khon phen nak phi ko om si. Cun ke se a van su Khan pu khi yum na kung phung si. Khan pu khi ang thu khon cun phi mik mi on ko khin kha si an a pet gui a a ba khok na kum be si. Shin a ng thu khon su ng thu khon ga si Abraham a tang shon gui a pho bang a ka kak si. Shin su Abraham a yum na ka moya yum na kung Abraham a tang shon a van a pho ya kak si. Abraham su mi van a mi pu pa ya kak si. Sang sim no Abraham su khopong ak dai a pai a ka lok khai ci a pian si. Shin a ng thu khon su ak thai gui tui piang ne shik si gui mhin ba si a Khan pu khi a yum a mhok a Abraham on a bi a ng thu khon a piak si. A ni su ang ngai u vai i ku om sang ung ang ngai u ne yum si, na tang shon su a shik khai a ka lok khai ci a a pian shi ta moi a pak hui ak dai a pai a ka lok si. A ni su a khokum 100 lhok lo ne a pum sa su ak ni ak shi a moi a kak la shi sa a pum su ak shi a moi a kak phi a mhat tu pang a phi a yum na kung ng yuk tha ka ken si. Khan pu khi a ng thu khon a khan a ngai hni na ka om ne, yum na kung ng yuk tha ma ne Khan pu khi a boi mang na thum dai ne ta, Khan pu khi no ng thu a khon pi su bi hing khai ci a be a yum si. Sun ke se shin a yum na su ang døng na ka mhutbøi pe si. Sunte, ani su mhutbøi si chi a sang si mung a guk su Abraham tumat bøng a phøya kakene, mikmi a phøya phi guk a kak si. Mi Bøypa Yesu su siksi gui nung ka mkhim thoba sak sia bøi yum sia mikmi gui phi, ming døng sia nam mhutbøi gui khai. Bøypa Yesu su mi mha katna gui a mhok a apna gane, ming døng sia mhutbøi na mi ga vaya khing thoba si.